Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Шуэрес учыръёсъя иворез одӥг телефон номеръя кутыны кутскизы. Табере котькыӵе учыръя, пожар, ДТП яке тазалыкен герӟаськем шугъяськон, 112 номеръя жингыртоно. Таӵе амалъя ужан шӧдскымон капчиятыны кулэ юрттэт сётӥсьёслэсь ужзэс. Та центрын жингыртӥсьёслэсь ӟуч кылын сяна удмурт, бигер, англи но немец кылъёсын вазиськемзэс валалозы. Луонлык вань жингыртыны сотовой телефонъёс пыр но. Туннэ нуналлы кык операторъёс гинэ ужало. Но ар пумозь со бордын ни ваньмаз сямен операторъёс итӥськозы. Со сяна, ӧнерчиос валэкто: 112 номеръя жингыртыны луоно телефонын коньдонэз но ӧвӧл ке. Служба луоз калыклы юрттӥсь и юрттӥсь службаосыз, кудӥз экстренное реагирование, тани шуиськом, пожарная служба, служба общественного порядка, собере скорая помощь, газовая служба и служба антитеррор. И со службаослы азьло калык жингыртэ вал 101, 102, 103, 104. 112 номеръя юрттэт сётонъя сӧзнэт али кунысьтымы тросаз улосъёсын ужа ини, солы коньдон федерал бюджетысь висъяське. Удмуртилы сӧзнэтэз улонэ пыӵатонлы 26 миллион манет сётэмын. Инкуазез утён ужрадъёслы туэ Удмуртилэн коньдэтаз 100 миллион манет пала чакламын. Отчы пыро федерал субсидиос но. Со ужрадъёсты Элькун кивалтэтлэн азьвалтэтэзлэн кенешоназ юнматӥзы. Списокын куать валтӥсь люкетъёс: ву возёс огъетэз азинтон, жуг-жагез быдтон, инкуазьлэсь ӟечлыксэ радъян но сое чаклан сӧзнэтэз азинтон, нимысьтыз утиськись инкуазь интывылъёс, экологияя дышетон но визьнодан, пӧйшуръёсты но будосъёсты утён но вӧлмытон. Тросгес коньдон басьтозы нырысетӥ кыкез: ву возёс огъетэз азинтон, жуг-жагез быдтон. Та ужъёс со кутскемын азьлогес ини, тросъёсыз. Та аре выльёсыз но кутскозы. И со уж, мон верай ини, ноку уз быр, пока учком. Малы ке шуоно, вань туж бадӟым проектъёс, дуно проектъёс, соосыз лэсьтыны кулэ. Тани кык кулэ комплексной установкаос лэсьтыны. Вань жуг-жагез переработать карыны. Не сутыны, не копаны музъеме вал, а переработать карыны, уже кутыны. Со туж бадӟым завод вылэм луоз. Комплекс быдэс. Туннэ нуналысен «Лада Вестаосты» басьтыны луоз Германиын но Венгриын. Вузкаронъя Россиысь министерствоын пусъё: кунгож сьӧрын вузкаронзы 1,6 быдӟалаез двигателен, 106 вал кужымен автомашинаосын гинэ. Россия рынокысь «Лада Вестаослэсь» соос висъяськозы. Кунгож сьӧрысь басьяськисьлы чаклам вань автомашинаос Евро-6 куронъёслы тупало. Со сяна, отын мукетгес диагностика сӧзнэтэз, уногес кышкытлыклэсь утиськонъя миндэръёсыз, зорез, пеймыт луэмез шӧдӥсь но питранъёсты чаклась датчикъёс. Вераны кулэ, «Лада Вестаез» мийым ик кунгож сьӧрын вузаны кутскизы. Кылем арын 20 сюрс машина басьтэмын вал. Туэ арлы чакламын та лыдпусэз 50 процентлы йылэтыны. Удмуртиын нылпиос понна нырысетӥез автомобильной кар ужаны кутскиз. Со интыяськиз Кузебай Герд нимо гимназие. Школаын дышетскись пиналъёс сюрес вылын мынон-ветлонъя правилоосты дышетыны но тодон-валанъёссэс эскерыны руль сьӧры пуксьыса быгатозы. Слева у нас тормоз, справа газ. Здесь коробка передач. Это нейтральное положение. Здесь у нас это гудок. Пиналъёс кӧня ке нунал ӵоже автомобилен ветлыны дышизы ни. Пиослэн техникаез яратонзы син азьын. Машиналэсь куазьлы тупамзэ но син йылтӥзы ни. Машина туж урод, туж уродгес пока мынэ. Солэн шинэз гужемлы лэсьтэмын. Нош автомобиле пуксемлэсь азьвыл нырысь ик одно ик теорияез дышетоно луоз. Со понна «Газель» пушкын нимысьтыз класс кылдытэмын. Планшетъёсын, телевизорен, дышетскон ӝӧкен. Ваньзэ быгатыса ортчем бере, пиналъёс автомобиль нуллон право но басьтозы. Ӵапак та автомобильёслы. Теория, практиказэ быгатӥзы ке сётыны нылпиос, соослы кыӵе ке но тани сётъялом удостоверение. Асьмеос лэсьтом, малы ке шуоно, ну, пичигес, особенно нылпиос, соослы со кулэ. Соос быгатозы соин данъяськыны, мукетъёсыз но соос сьӧры дышетыны кутскозы та правилоосты. Удмурт шаерын таӵе огъет одӥг гинэ, но соя дышетскыны ёросъёсын но быгатозы. Быдэсак городок газелен но бордаз итэм уробоен интыяськемын. Нырысь юидовъёсын ми сое дышетом, адӟом, кызьы луоз, собере быдэс республикамы поталомы дышетыны мукет школаосы, мукет районъёсы. Но таиз автокар берпуметӥез ӧвӧл, туэ эшшо огзэ ваёзы. Кудӥзлы дышетсконнилы удалтоз сое басьтыны, тодмо ӧвӧл на. Гарантированно получим ещё один в 17 году мобильный городок на Удмуртскую Республику. Как мы их будем распределять, мы посмотрим, конечно, с ГИБДД, обсудим, посоветуемся, потому что принципиальный момент, эти автогородки должны работать там и востребованы в первую очередь быть там, где у нас наибольшее количество инцидентов с ребятами, с детьми. Автогурт нуналлы быдэ ужалоз, пусъё дышетӥсьёс. Шудон пыр правилоосты дышетозы нырысетӥысен ньылетӥ классозь пиналъёс. Борис Петров, Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт литературной кыл, кылдэмез, историез но сое азинтӥсьёслэн бадӟым янгышъёссы. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса, кылосбур тодосъя доктор Валентин Кельмаков вань мылкыд карисьёс понна лекция лыдӟиз. Журналистъёс, егит тодосчиос но дышетон удысысь ӧнерчиос тодматскизы литературной кыллэн кылдэм вамышъёсызлэн аспӧртэмлыкъёсыныз, могӟетъёсыныз но сое азинтон амалъёсыныз. Историез тодытэк азьлане вамыштыны уг луы. Та веран тупа туала удмурт литературной кыллы но. Удмурт гожтэтлэн кылдэмез но азинскемез мукет сюресъя мынэ, ӵошатоно ке ӟученыз ик, пусъе Валентин Кельмаков. Пушкин но Крылов асьсэос гожъясько вал, удмурт югдытӥсьёс нош тросгес берыктон ужен выризы. Таӵе амал эшшо но умойгес, вера профессор. Йӧскалык лыдӟиськонниын туннэ вань луонлык дауръем гожъямъёсын тодматскыны. Туала литературной кыл понна соос али ке но зарни шыкыс луо. Кузебай Герд ведь со туж сыӵе кыл тодосын тоже новатор, туж трос терминъёс солы луыса потӥзы. Но жаляса верано, соос, наверно, тросэз вот улонэ ӧз пыӵалэ, ну вот соосты, возможно, куке али тани асьмелэн термино-орфографической комиссия но ужа, со кылъёс ик асьмелы кулэ луозы. Трос пӧртэм вераськетъёс, диалектъёс кыллэн азинсконэзлы могӟет уг луо, соос юртто гинэ. Одӥг арбериез яке учырез, кылсярысь, кӧня ке пӧртэм сямен вераны луэ ке, со бордысь ик стиль потэ. Нош со литературной кыллэн пушъемезлэн огез тодметэз луэ. Мукет ужпум — кылэз быгатыса улонын кутон. Туала телевидение, радио, газет-журналъёс ӵемысь ӵапак стилья янгышъёс лэсьтыло. Терминъёс пыртон ласянь, выль кылъёс пыртон ласянь, кудӥз кемалась пыртэмын вал, соос тросэн пыро ни, шуом, нуналъёс, луэзьёс, мукетъёсыз. Но соин валче ик газетчиосмы, удмурт дуннеысьёсмы сыӵе мылкыд кылдытэ, оглом вераса, соос гожъяло удмурт кылын, но ӟуч стилен. Диалектъёсты утёно но гажаса уже кутоно, пусъе кылосбур тодосъя доктор. Со нырысь ик удмурт кыллэн, калыклэн историез. Аслэсьтыд выжыдэ, кылдэмдэ тодытэк азьлане вамыштыны уг луы. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2017-тӥ арысь комсомолецъёслы ӝыны даур талэсь азьло кельтэм сӥзёнъёс. Соос возисько Ижмаш заводын Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы синпелет пушкын. Отчы асьсэлэсь сӥзёнъёссэс гожтыса кельтӥллям Ижмаш заводын 60-тӥ аръёсы ужась егитъёс. Туэ сое усьтыны чакламын. Ужрад Октябрь революцилы 100 ар тырмонэн герӟаськемын, пусъё лулчеберет кылёсбуръя агентствоын. Быдӟым Отечественной ож бере пыртэмын вал нимаз капсула, «Комсомольцам 2017 года» нимаське. И ми комсомолецъёсын ӵош малпаськом сое поттыны, но оло выль послание лэзьыны, комсомольцам, шуом, 2117 года. Юрий Перевозчиковлэн верамезъя, туэ 155 ар тырме тодмо инженер-архитектор Иван Чарушин вордскем дырысен. Ӵапак солэн проектэзъя 110 ар талэсь азьло лэсьтэмын Ижкарысь тужгес чеберез но бадӟымез Свято-Михайловский собор. Памятникъёсыз утёнъя агентстволэн кивалтӥсез пусйиз: Удмуртиысь ваньмыз 305 синпелетъёс туннэ Россиысь лулчеберет кылёсбуръя огъякун реестре пыртэмын. Та уж шаерамы Приволжск федерал округын ваньмызлэсь азьло быдэстэмын. Воткакарысь «Чурагай» ансамбль матысь шутэтскон нуналъёсы нош ик эшъёссэ люка. 25 ар ӵоже ини ёросысь «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзэныз ӵош коллектив радъя «Жингырты, удмурт кырӟан» концерт-фестиваль. Берло аръёсы Воткакарысь но ёросысь коллективъёс сяна ужрадэ пырисько бускель ёросъёсысь удмурт ансамбльёс но нимаз кырӟасьёс. Та уже ми пыртӥськом нылпи садъёсты, школаосты, студентъёсты, и вань мӧйы калыкез, кудӥз ӧз на ай вунэт на аслэсьтыз культуразэ, гажа на ай ко, соин ик ми валче киымес кутса каждый ар лэсьтӥськом, таӵе концерт сётӥськом. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.